ཡ་ཇུ་ལེ། ངའི་བརྙན་ཐུང་གཟིགས་མཁན་ཚང་མ་དེ་ནི་གཟིགས་ས་མཛད། སབ་སི་ཀ་རའིབ་མཛད། ཤེར་མཛད། དག་ས་ང་ཌུ་མིང་ལ་ཡིན། དེ་གི་དག་ས་ང་ཞེ་ཡི་གེ་དང་པོའི་15 16ཡི་ཞག་ནས་ཕང་ཤན་ཅིག་ཅིག་ཀྱོག་ཟེར་ན་དང་པོའི་15 16བ་རྩེད་འཇོ་ལྷུ་ལྷུ་དང་ཀན་ཏེ་རྩེད་དང་ཀན་ཅི་ཏོང་པྲོ་གྲམ་ཅིག་ཅོ་ནོག་ཡུལ་ལ་སུན་ཏེ་ཡ་ལེ། ཡུལ་ག་ན་ག་རེ་ཀྱོག་དེ་ན་ཙོགས་པོ་ང་ཞེ་ཡུལ་ལ་འདུག་ནོག་དེ་ང་ཞ་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཅིག་མེད་པ་ཀ་ལར་བར་དོ་འདུག་དེ་ཕི་ཡ་སྔ་ན་ཡོད་ན་ཀ་ཡོད་མི་ཡ་ལེ། དེ་གི་ནང་མི་ཅིག་ཉིས་སུམ་ཅིག་མེད། དེ་འོ་སྔན་མ་ལོ་ཆིག་15་རྩིག་ཁང་ཅིག་ནོག་དོ་ཀུན་ཀ་ལ་ཀུན་གོ་རྩིག་པ་གོ་ཞིག་སེ་མ་ན་ད་ཐོར་ཅོག་སོང་འདུག་ཞིག་སེ་འདུག་ཐོར་ཅོག་ཟེར་ན་ད་རྩིག་པ་ཀུན་ཞིག་སེ་འདུག་ཡ་ལེ། ནང་པར་མ་མོར་ཡོད། ནང་མི་ཅིག་སུམ་ཡོད། དེ་ཡང་མི་སང་ཆུང་ཅག་ཞིག་མི་རུག་ད་ཉི་མ་སྒྲོན་མ་དེ་གི་དག་ས་ཀ་ན་ཅིག་སྐྱོད་དེ་གི་ཅོས་སེ་ནོག་དེ་ནས་ང་ཞ་རྒོལ་འདོམས་པོ་ཅི་ནོག་ཟེར་ན་རྩ་བའི་རྒོལ་འདོམས་པོ་ ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཅིག་ཡོད་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ཌུ་མིང་ལ་དེ་ཡོག་ཐོག་པའི་ནང་གི་ཅན་ནང་ཐབ་ཚང་ནང་དེ་ནི་ཅི་རོ་གི་ཅན་ནང་དེ་ནི་ཙོགས་ལ་ཅ་ཤིང་བོར་ཚ་ཇག་ཡ་ལེ་སི་ཏྲོར་དན་ཅོག་ཙེ་བོར་ཚེ་ཇག་ཁ་ཐོག་པའི་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཅིག་སྤུས་དག་པའི་ཡོང་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་ཅི་འདུག་དེ་ནི་ཚོགས་པའི་མེམ་བར་ལའང་རུ་སྐད་བཞིན། ཡུལ་ལི་མེམ་བར་ལའང་རུ་སྐད་བཞིན། འགོ་བ་མེམ་བར་ག་ཟུག་ཞིག་ཡུལ་ལི་འགོ་ཁྲིད་དུ་ཀྱོག་དེ་ཀུན་ནང་ངའི་རུ་སྐད་ཞིག་ཅོས་སེ་ངེ་ཞེ་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་ཅིག་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་བཅུག་ན་ཡུ་ཊི་ལགས་སུ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་བཅུག་ན་དེ་ང་ཏང་འདུག་ཀུན་མཛད་མཁན་གཟིགས་མཁན་སྐྱོད་ཅེས་ཡིན་ནོག་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་ཅང་མ་སལ་ན་དེ་ནི་ཅང་ཟེར་མཁན་ཅིག་མེད་ན་ཁོ་ཅི་ཅོས་སུས་སང་ན་བརྟག་ཞིབ་ཅོ་ཅམ་རོག་སུ་ ཁྱེད་ཅག་རུ་གོ་ཤ་དེ་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡོང་ཅམ་རོག་ཡ་ལེ། དེ་ཕི་ཡང་འདི་སྐད་ཆ་པི་ག་འདུག་ཅེས་པོ་སྣང་སྐྱོ་མོ་ཚོར་ང་། ང་ཡུལ་མང་པོ་སླེབས་ཡ་ལེ། ཡུལ་མང་པོ་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ནང་འདུག་སེ་ནང་ད་ལྟ་ནང་ཅོག་ཙེ་ནང་ད་དེ་ཀ་ལག་པའི་ཆ་ཆོད་འདུག་ཡ་ལེ། ཨ་ཀ་ད་ང་མི་ཅོ་ཡུ་ཊུབ་པོ་ད་ཅི་པ་ན་ཐག་རིང་ནས་ཅོ་ན་མི་མང་རིག་སན་ན་ཉན་ན་དེ་ནི་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ན་ཡ་དེ་ནི་ང་དེ་ཚོགས་པའི་དབུ་སྐྱོང་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་དགོས། ཡ་ཡུལ་ལི་མེམ་བར་རི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་ཀུ་ཀྲོ་ལི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད། ཨ་མ་ཚོགས་པའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ཡོད། ཡུལ་ལི་རྒན་པའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་དེ་སེམས་སེ་རེ་བ་ཡིན། གཞོན་པའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་དེ་སེམས་སེ་ཞུ་བ་ཡིན། གཞོན་ནུ་ཀུན་ནི་ཡོན་ཏན་སིལ་སློབ་སྦྱོང་མཛད་དེ་ཡོད་ཀྱང་ཀུན་འདི་དག་ས་གར་བཞུགས་ཟེར་ན་ངེད་ཅག་ཚང་མ་ཐུགས་སྣང་སལ་དགོས་ཤེས་ཁག་ཅན་འདུག་ཀ་ན་མེད་དར་ཁ་སལ་ལེ་ཨབ་ལི་ཀེ་ཤན་སལ་ལེ། དེ་ག་ཀུ་ཅོ་སལ་ན་དེ་ནི་ང་ཏང་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཡོང་ཅ་ནོག་ཀུ་ཅོ་མ་སལ་ན་ཡོང་ཅ་མ་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནི་གཟིགས་ས་མཛད། ཡུ་ཊི་ལགས་སི་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་འཕྲོད་ན་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ངེད་ཅག་ཡུ་ཊི་ལགས་སི་དཔོན་པོ་ཀུན་ནི་སང་གཟིགས་ས་མཛད། ང་ཅག་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཅིག་འོར་རྒོལ་འདོམས་འདུག་ཁག་ཅན་འདུག་རྩ་བའི་རྒོལ་འདོམས་པོ་འདུག་ཡོན་ཏན་པོ་རྩ་བའི་རྒོལ་འདོམས་ང་ཅག་ཀ་མི་ཊི་དུས་དུས་ན་ད་ལ་རྒྱ་ལམ་སླེབས་ཡིན་ནོག་རྒྱ་ལམ་སླེབས་སེ་ཡང་ད་ན་དག་ས་ཚུགས་པ་དེ་གས། ང་ཅག་དེ་ཀ་མི་ཊི་ཧོལ་ཅིག་མ་མཛད་ན་ནི་དེ་མ་སྣང་སྐྱོ་མོ་རིག་ཡིན་ནོག་མེན་ནོག་ངེད་ཅག་གཟིགས་ས་ཡ་ལེ། གཞན་ཡུལ་ཁོར་མི་འདྲ་མི་འདྲ་ད་ལམ་ལེབ་ཅི་ཏར་ཁོལ་གཉིས་གསུམ་གསུམ་ད་ང་ཅག་ཏར་ཁོལ་ངེད་ཀྱི་ལམ་ཅིག་ད་ད་ལོ་རྒྱག་སོགས་པ་སྒྲུབ་ཡིན་སེམས་ཅི་རེ་བ་འདི་ཨ་ལེབ་པའི་དེ་བ་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། ཡ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དེ་ནོར་འཁྲུལ་ཡོད་ན་དགོངས་པ་སལ་ལ་མཛད། ནོར་འཁྲུལ་ཡོང་སྲིད་ཅེས་ནོག་ཡ་ལེ། བསམ་ཚུལ་ཅིག་བཤད་དེ་ནོག་བསམ་ཚུལ་བཤད་མ་ཤར་ན་དེ་ནི་ཐུགས་སྣང་མ་སལ་ན་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་མ་འཕྲོད་ན་དེ་ནི་དེ་ན་ཡིན་ནོག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་ཡ་ཚོགས་པ་ངེད་ཅག་ག་ཟུག་ཚོགས་པ་ནང་ཚོགས་པའི་སྙན་ལམ་མ་ང་བཀྲ་ཤིས་ཤིང་ཡུ་ཊུབ་པར་ཚེ་ན་རུ་སྐད་བཞིན་ཞུ་བ་སྙན་ལམ་མ་དཔོན་པོའི་སྙན་ལམ་ཚུགས་པ་ཀ་ན་མེད་འཕྲོད་བཅུག་པ་མཛད། ཇུ་ལེ།